Ó, bezzar fokko tui dilam ditar, ó. Ó. Iya, bolo, bezzar fokko tui dilam, biya to buki ói. Tui ar tui biya to. Ora da, dagi to gelan niki? Ó, dor. Ó, tol tol mari sai gua. Bole, hotá tara no hoite tui iya. Ó, tolla bou to zujjo yar, na, hote ki? Boj no hoise nai. Iya bou ko zujjo de, hamashi dam na. Ni boi ya. Hamashi. Há. Ei bela ka hotá hoise, zujjo fun. Ki mol, receive kana gora. Hello? Walaikum assalam. Gom así, gom así, hono gum goribo, giya ki añí ehón kol maijjé ar mobile busy ke dahár? Mobile busy ke dahár hoiddé. Tor futo bái, futo bái, moto bái, háuto bái, tor sañto bái, un loi hotá hobi, añí kol maille no tulibi. Tor aijja 5-6 mac óiye dé. Tore añár maa bafe buijjé dé, 5-6 mac ói miyó zano né. Tore añí odin ekkena gorí hattula sala, hintu mel dóri din hode no faijjum, ella hoi zano né. Toi bou ki, bou hodi ba, tore cúna hani dite lage. Duri félai, addok bou ki zano né. Tui añálla diyar hotá hoite bor dun zoi giyói. Kol maille hos de hode, folana, en, dun osana, añár halalla hotá hoi de, nanilla hotá hoi de. Inki? Toi tui edin na inki ki hoiyós de? Há? Abbaye fún goijjé ar hoódde, ibá rong lombor illa hoiyóre, tor bafe haçi diyé buli hoór. Há? Toi odin na ki hoiyós tui añáre? Bas siçile hoódde habar hum mine illa hoiyós de na. Tere beçi. Ek tiya sóa bou nam kala gulu tu firi fa, buijjó na? Hafta bou fa. Tor ki tiya foicá beci óiye de niki? Há? Accá, tor nuwa nile hote guna diya foribo de. Há? Tui, tore zetobar kol mari, etobar busy dahá, ikká dahá, ikká dahá, inki? 6 mac óiye, óiye na? Tore zodi 20 lak te guna diya óile dan wanin na ar. Tore añí sai na, añí bafore zaiyóre hoiyum to, tor maze. Tore no, ó boi sab, cancel zai na, bafore. Buijjós na? Tere beçi, rak. Hét. Fúinno no báiya? Kiyá fúinno de? Tor ekka her goitte sa. Amar to beci tiya foicá asé balla. Tiya foicá asé fán lage de. Dui tiya foicá asé to na. Toi mai mai hokkar andar balla pura na. Elomdari di, biyadub beci de. Tonna tonna tura mura fojja sami santas. Buijjó na? Bolla noya noya sati ge diya la. Ebbere feresta. Buijjó na? Yala ham gorot de fero oinna na. Osso de gorom maze anile to borbar no goribo has. To anile cúndor no oibo. Tole badi dilo na. Tore to zaiyum to. Tui ki hodor zabi de ya? Ki hodor zabi? Accá, zabi, zabi na, añí dubar hodor zai. Babu to, giya ki cúkurbar, edde cúkurbar? Bol, eni bari am bouko zuri rakí de, somaj muro ói zargoi. Giya gor, to hálar óite, to mamur óite, to gurabar óite, oidinar hóbor de. Ki uçá, tui hotá no fúnos niki? Tora enggori kom gori hotá hoile to no fúnolla. Ki, ere goro bútore, bútore rumot kela goille koi de? Hotá no buzos ar ya? Boiba, ana lobo. Ki ana keno hoito? Keno ete bou ki goijje, amar bou ki di dise? Iba nahar diri boiba ulda fulda hotá hoiye din na, ona kom goijje hotá diya, yo ki ki hoiye buli hot. Toi yayo, yayo, inta ya. Ar bou no hoi, inta biya ya no hoi are. Bou to ar loi hoto cúndor gori hotá ho. No haribo, no haribo, boiba, ehón boiba, añí to sai, añí aijja, ehón to hotá hoi de, Sodullah to mon to aiccé. Sodullah sámne to zai hotá hoi de. Ulda fulda hotá hor hode, basi rile habar hon mine, enne fenne, ibare kol marile lon na, hotá hotá hon hobo. Iba bou anile gor mac anti no bebo. Aijja 6 mac fán honokkán id itar tu kessú no di fara de, no di fara. Honokkán hotár fuar nai, giyan nai. Thík boiba anir ke Allah sunno. Thík asé, hu, tor hotá thík asé ni? Ar tui ya nai te tor hotá mal zukti asé mal lage. Thík asé, añí bour baf loiyóre hotá hoi sai na. Añí zai sai toile aziya. Zainle bo, boiba zob didde lage. Boiba añílla bo no haribo. Saiyó na, age hotábattar moiddé hoikká bonai fari saiyó na, hut. Zodi no haçe buli óile añáre céc gorí diya din, buzili? Mone hoile 10 lak taka unai de aro. Thík asé, thík asé, hut, thík asé. Boiba no haçe. Añí tor baade no zaiyum, hut. Óile hut, añí ekkán ar biyar ikká zai sai. Bismilláhir rohmánir rohím. Allah. Keén no, keén? Añár fúañti ekkú manúic nái. Ó, zai sai Allah, Allar nam loiyóre. Bismillah. Allar nam loiyóre zai sai. Bouwar fuattú zehón no haçer buli, ar añáttu haçe gaijjum na. Zalla bou aní tep. Ye bata, hore da. Hoiccé no bái. Bou gó zuk dilam de. Há. Tui to hoi faros. Thík asé, to añí hoi fari. 6 mac tor beci óiye aijja. Bou gó zuk dekí de. Há. Há, fuare bole bou naki ulda fulda mobile ma hotá hoó. Abar ulda fulda ki hoilo? Ulda fulda mani fuare gingiri gingiri insa gori fuare naki hotá hoó. Fuattú mono ma beci hosto ói giyói bole. Toi yían olla buli, ehón añár bouye hoódde, hoódde, "Abá, tor biyai loi tola óiye, tor biyai ki hoó fa?" Ehón hoór, "To añí ehón biyar ikká zai sai, ikká zaibi né añár fúañti bái?" Accá, baad de añí de zai no, ekzon tuñí de beci tension, tar fore dahá zar na, ar tuáñr ham asé, zoruri ham asé, añí de ham zai no, tuñí de. Tóile thík asé, Allar nam loi zai no bái, añáre ekká dua goris. Accá, dua no ki, fore bála bura hóbor ekká zanaiba de. Ói bái, za tóile Allar nam loi bái. Accá, dua goris. Hé, za. Ekká zai giyé, ekká ham za hoór de. Allah, uçí niye buzíyo bái. Allar nam loi zai sai. Asé né nai hoói no fari. Ó, zai sai na. Allah, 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 Allah. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullah. Ó to, toba asé né górot? Górot asé de, boi bari. Ji, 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 cúkuriya, cúkuriya. Ó biyai. Añár biyai asé buli hoór hoçé, ekká zai sai. Ó biyai, asó né? Ó, assalamu alaikum, biyai, asó né? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó biyai? Ó biyai. Hé, hé, hé. Assalamu alaikum bái. Walaikum assalam. Keén asó, bála asó né? Ó, bála así to biyai. Alhamdulillah. Toi, aiccí de tuáñre loi bái. Bái, boi bái na, biyai, boi bái. Ei to, keén gorí bái? Añár biyani nái? Biyani nái? Tuáñr biyani ehón soltúra to giyé. Ói niki? Boi, boi. Boitam né? Boi. Boito hoile boi fari to bái. Na, na, no, no, biyai, no, no, biyai. Thík asé, ó biyai. Boi, ar biyai, boi, boi, ar biyai, tóra keén asé? Bismillahir rohmánir rohím. A bái, tuáñr biyani to ekká osustó mikká. Cítkalla din to. Ehón cítkalla mousóm aigiyói. Beggúnottu gaa át hodin fári fári aizar goi. Beggúnottu biyaram siyaram hodin óizar goi. Toi añár biyani ekká tom mikká asé né? Gaat ekká aram asé né? Hé, gaat aram asé, añí to, añáttu to gaa cánti no lage. Ó. Toi fuain cúain ekká susto asé né Allah dile? Hé, Allah beci bála asé, boi. Ó biyai. Hé. Tuáñr fuain cúain de beggín bála asé buli hoór. Ó. Añár bou keén asé? Tuáñr bou ki bái, hoçé táibo, tuáñr bou gom asé, ere boi. Gom asé. A bái, añár bou gom asé buli hoór de tuáñr mukóttu fúni de, ere de maincóttu bout dhilla fúni. Ki? Ki mani? Maincóttu bout dhilla ki óibo, tuáñttu ki óibo, asé na, na, hoór de. Añáttu hoór de, añár fuare naki tuáñr diye, añár fuare de tuáñr diye nombor añí nize bade loi zaiyóre di tuáñttu. Naki no do? Diya, diya to fore. Añár fualla zehón tuáñr zar fare zuijjé, hédin óite tuáñr áto tuáñr añí nize bade magiyóre, tuáñr zar fare nombor logi de. Añár fualla no, ya, to tuáñr, to dille, añáttu zodi dite fut faidde, dikile fut disi, far dikile amar hañse diya fore. To en óile tuáñr zar fare nombor logi de kiyólla, añár fuattú hotá hoibar lage na? Hotá. To añár fuare hotá hoibar lage, añár fuare kol maille, honodin to añár fuare hotá hoibar buli hoór. Sob somoi bizi buli hoór. Mane yián ki? Bizi ke mare? Añár fuaye de ekdom cánti no fare, tuáñr maiyafuare loi. Ar aijja 6 mac ói giyói de tuáñr maiyafua zudi de. Tuáñttu aijja diba, aijja hailla diba, hoóri diba, hailla din tarik engori bodoli bodoli di di tákile. Ehón óito no bái, ehón to yián ar no hoi, bare bare, bare bare bonnai céke. Cúdu ar bonnai céke, ek din. Are bái, endilla to no hoi na. Tuáñra eke eke aiyóre dui tin motto no diba dai? Aijja no hoile tui ar hotá, tui ar. Tuáñra oi din Muhammad Shokib bái loiyóre, tui loiyóre, Josim bái loiyóre, tará tin zon, tuáñra tin zon ore, moi boiyóre duan mazé no hoi ne. Tui yó mazé hoiyó de ki hoto bái, añár to aijja jinis fottor duar gorí no fari. Añár to meheman táka fore to meheman in aijja no aiyé ba meheman or uggwá hána goijjó na, hána horos gorí no fari, i ki bái? To tui sob goríle añár for di fari ne, añár for baf gorí bái, be sob goríle añár tolora gorí bái ne ki? Bodda tolora ki to saidde no ya. Ehón tui añár hotá no buzo, tui. Añár fuaye hoódde tuáñr maiyafuar loi hotá hoói cánti no far. Hotá hoói cánti no far, añáttu zer fua, añár góror mazé ítara bái bái só zon asé, cánti no asé. Añáttu hoódde hotá hoói cánti no far, hotá hoói cánti no far. Nombor di, thík asé, ene zuhazug, ene bála bura gom hóraf saibálla re. Gól fuaye ki añáttu fua neká gorí félaiye no biya? Añára bái cánti hoódde hondilla. Thík asé, to tuáñr zer fare añár fuaye biya no goré, neká no goré, kolma no foráiyo. Hotá yián aññí yó mani. Tuáñr fuaye, tuáñr maiyar mobáil ot añár fuaye zodi kól maille, tuáñr nombor ibá añár fuare diya ká foijjé, tuáñr maiyar nombor ibá añár kól maille zodi sob somoi bizi táke, Moto báilla hotá hoiye buli hoó, Uto báilla hotá hoiye buli hoó, Alto báilla hotá hoiye buli hoó, iín kiyé bái? Ítara bábe fañs só zon asé, buzón né, eçé mobáil ot uggúa kene, bára to kene, báiyar to kene, fuara, boinor to kene dile, ammá zodi hoó, zodi beci buzí. Eçé har fua, har fua loi hotá hoiyé de asé, to har fua. Eçé bái, bóut zone hoór, añár fuar fuañijja bondú bandóp ziín asé, ehóno bóle górtu górot aiyé, ehóno bóle yomma de ítar fuañijja Jocim miya loi, Jocim miya bóle hoódde hoódde tor bou endilla endilla, falana loi to falana loi endilla endilla goré. Endilla endilla hoódde bóle hóraf hotá hoó. Ó biya, iya, í no hoó na, iya hondilla goríba de yían. Hondilla goríba hoilé bái, añáttu de yían tuáñr hotá ulda goríba bái. Hondilla goríba mane, tar mane tuñí báñgi báñgi felaitám hoódde né? Añí keén gorí hoitám, ó biya, tuñí hoódde de ki hoitám, hondilla goríba de. Duniyar e tamacá no deháite, maincór loi mone hoiccé, añáre bái lagti de zaibo, buzó né? Thík asé. Te ki goríba de goríba no. Mane, tuáñr moicól de zerfua noli zaiyum, zerfua de rakíyo na. Ehón añár moicól de no. Zerfua bát to bái. Thík asé, añár hotá fúno, añár to bái 10 zonor muúntu zaito mone zai, 10 zonor muúntu ekkán bisar loi zaito no zai. Aññí zani de, añálla honó loi zaito no, tuáñr maiya ibá, ó bái, ó ki no? Aññí loi zaito fualla. Fualla. E fuaye cánti no far buli hoilé, e fuaye, e fuare tuáñr bou, tuáñr maiya zalar buli hoilé, hotábattá yalo ki? Añár fuaye hoin, añár hoilla hoddúr hoi félaiye, óra no bái. Añár fuaye añáre báñgi zuri hoi félaiye to. Añár fuaye hoódde, abá, aññí ki ítar maiyafua ekdom aintám no, kiyá, kiyá buzó no, kainti hoódde ítar maiyafuaye añáre ki goré, gínna, gínna, gínna gorí hotá hoó. Tui to zerfua hotá hoilé, tui to cúde fua gom, fua gom, zerfua hóraf hoilé, zerfua saibar somot de bái hoto gom, hoto bála, cíkketa maiyafua noi, dóñr dóñr hánda hánda hái de, 10 zon kuri dóilla, dóñr dóñr hánda hánda hái giyói, laijja di no fari, randi. Hé, éilla no. Hóraf ói giyói. Aññí tuáñr maiyafuare ehóno ki mani? Bou hísabe mani. Añár bou hísabe cánti no far, cánti no far, añár bou, añár bouware de hotár mazé ekkán fatta no dóre buli tuáñr maiyaye. Hotá añár gán ulda hoódde no. Tuáñr to asóle añár hotá ki no lage de? Moza no lage de? Ulda moza, hontú moza lage. Tuñí hoódde cúde añár fualle cánti no far, añár fualle cánti no far. Tuáñr de 14 zone hoór, añár górot aiyóre, añár ziyóre 14 zone no hoór. Ó dine hala, biyar modde cá zanni ne, ano naki ma zanni, tar bútore dóra aigiyói. Ó bái, e dun hotá no hoó na. Añár ibá hono maiya hono. Tuáñr hotá buzí faijjí, tóile tuñí añár fuare maiya, tuáñr dór bái endilla gín gorór, tuñí endilla gín gorór buzí faijjí. Añár ibá maiya hono to. Te keén gorá hoór de? Añár ibá boro tuá. To mor tuáre, tuáñr mor to tuáre añár maiya. Añár eçé usa agua diba, tiya to diya foribo. Tuáñr sóudir tiya tuáñre dibo na. Ín to diya foribo. Fán hái, tuáñr dór fua, añí nitam no ar. Kiyá? Tui duc faile, tui barbar de, accá, eddún hotá hoói hono laf nái, tui de keéngorí noli zaiba, sai de. Kiyá hoói de tui? Oi, sai, keéngorí noli zaiba tui de. Tuáñr dorbare duri bacce mane añctolic ana nogod dito? Diyo to, de. Tuáñr dorbare añctolic ana nogod dito? No, de ki? Di ne? Diyo. Tuáñr dorbare hotábattá, tuáñr hotábattá báñgi accíl de ek tikal. Ek tikal. Naki no? Há. De ek tikal no, tuáñr to añctolic ana di ne? Aró ek tikal diya foijjé diyum de. Ek tikal. Tuáñr dorbare. Ei gurú gom no, de, hai, ó bái, mor baf buli buijjó na? Há. Eddún giya gorí no hoiyó. Tuáñr sóudir tiya de ar meheman zin accíl, ire tuáñr gor fán hái duwa, fán jura tiya óite, sóudir tiya óite, beggín tuáñre aññí ót di de. Boli bái, cót mazé 10000 théng di ore tuáñr ar tui gossíl de, añáre buzái fela foribo. Beggín tori gorí di. Zaile bekkére kére zaiba. Beggín. Ehón solo tóile beci beci manúic dahá no goré. Josima bafore loi ore, Korima bafore loi ore. Añáttu loi dorhar nái, añáttu Atakurar bafore eçé no, mone hoilé Urgucár bafore eçé zaibo, añáttu eddún ín hono dorhar nái. Hotá ká? Ú hái dor, ú hái hái giyói de mone raikko hali. Hotá ká ín loi ore bái? Keéngorí loi zai farto sai de. Hotá ká tuáñr hotá, tuñí mor tuáñr bafore to no bái. Hotá ká ín loi ore bái? Keén tuáñr tar hotá hoilé bái? Tuáñra mane giya de bái nize, tuáñra to age. Asóle bái, ibá manúic, manúic ibá asóle betal bái. Buzó, tuáñr zerfua zendilla, tuáñr zerfua zendilla biya de buki ói. Tui Hoódde saiyó, añí zer foijjum biyai ki hoó? Tuñí yó to zer forba, añí yó to morot forba. Bout, bout, bout ager sáte bes kom tuñí aile buijjó na? Morot zer forba buli, añí to félar ekón ar tuñí to baric to. Tuñí aro. Kire bái, kire bái, tuñí enke goró? Iye, tuñí Latakurar bafore, añí Sagor bafore, Horgocor bafore, dekkó na aro buli. Ere, Latakurar bafore, Horgocor bafore, baba. Jo, ar zer bani horai boto. Thík asé, tuñí de. Tóile thík asé, buijjó na? Thík asé, buijjó na? Añí morot forba. Thík asé, añí biyani ere buli, no, añí biyani leke chó, hotá hoitó. Thík asé, añí zaigói. Biyani le fusur fusur. Thík asé, thík asé, añí zaigói, tóile añí aiccí. Ar bore ar dui handa aiccí, ar tui bine fura dorai lo ekbar. Thík asé, thík asé. Ere, hoódde no bái. Accá, tuñí to itaré biyai félailla. Itaré no, accá, no, tuáñre hoibar zonno no bái, itar fokko tui dilam de itaré. Ó. Ita aijja sómac ói giyé goi. Yar bade itar mazé aijja dim, hailla dim, aijja dim, hailla dim, gorat mazé. Eilla mazé, ya, accá, tuñí to hoódde, tuáñr, añár dorbar tuáñr to no dim de. Kiyá no, ere tuáñr dorbar. Tá añí to tuáñr dorbar no dile, tuñí to dorbar, añí to morot forba, thík asé to. Añí uore na, tuñí uore, itar hoódde añí uore bóle. Añí uore bóli hoiccó na ya, ek kalim itar dorbar no anim bóli. Mane, maiyafuar baf uore hoito sá de. Añí hoódde. Añí bóli de, añáttu no lagiyó, maiyafuar baf uore to, kanda kanda loi aro. Biyadob de bái. Aro uore, kiyá no, biyadob de, biyadob de, biyadob or gujjalir horo de bái. Oi, oi, oi. Buijjó na? Ek kalim no dim dar. Ana, ek kalim, ana. Ek kalim céc. Ya. Tuáñr górot ekón manúic no né? Na, hoibo, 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 deki hoibar na. Mui sára gólai diyum. Sára biyadob, sára biyadob. Tuáñr górot ekón mane tuñí zano to. Abar añára hoibo na, hoibo. Na, na, ende hoiyum na. Thík asé. Añí yó hoóidde, kalima hoile bála. Abar añí tuáñr nambor diya. Soddo dhailla, itar bóli dóri, tuñí zeto añáre cekái dóri, tuñí añár dorozat no zaiyó. Zai táko tuñí añár dorozat tuñí. Añáre tuñí añár dorozat tuñí. Tuñí saiyó, ekkán hañdiba. Hañda sai. Ekkán hañdiba. Tuñí añár dorozat tuñí. Icce, icce. Edin de itar zerbo, itar gobo, itar golibo, itar golibo, itar golibo. Ar beton kono no bhai. Are, uço, uço.